Familia xch'el ok apnoq, ha' tu' ay ek' naq mame, ha' tu' ay ek' ix txutxe, ha' tu' ay ek' naq mamin, ha' tu' ay ek' ix chikay, ha' tu' ay ek' ix q'opo, ha' tu' ay ek' naq ach'e, ha' tu' ay ek' naq unin, ha' ton jun ti' xin chi yiq familia. Pero si entre familias tatol yul smajanil jun familias ti' k'am jun chi yiq fe, k'am chi yaq' educar yin sjichk'ulal, k'am familias. Porque un ejemplo, ta ha' k'al ix chikay ti' ay okteq kay ti' la, haxa heb' yune' ix b'ay xam tu' ay ok ek' heb' kay tu', ma tol ha' ix kanab' ti', hasan ix ay okteq kay ti' la, ay to ch'an heb' yal ix, kankan heb', y k'am sprimera comunión, k'am sacramento, k'am sbautismo, k'am junoqxa sacramento, k'am chi jul yaq' participar yet domingo, yet jueves, hora santa, yin celebración de la palabra, jóvenes, k'am tzet ay ok ti' yul jóvenes, k'am familias educadora en la fe. K'am tzet yili. Kaxk'al mi chi kal hayon ti' tol católico on, kay tu' yili ko q'inal. Pero ta ha' ko familias k'am tzet ay ok tu' yul smajb'anil ko iglesia, k'am jun familia educadora en la fe. Ab'i. Xhi ko tema, familia educadora. Ko masanil, familia educadora en la fe. A jun majanil familia ha' hoq kuyon okoq yin jichk'ulal. Tzet yili hin jichk'ulal hayin ti' como católico, tzet yili hin jichk'ulal hayin ti' ach'e hin, jun q'opo hin. Ko responsabilidad como papá y mamá, porque ay xa naq ach'e ix q'opo tol lalan xa seyon ek' naq snovillo. No, novio, no, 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 es que novio. Maj yila', maj txekel. Ay, maj txekel lalan xa. Pero a veces, muchas veces, heb' ach'e q'opo tol hoq ok wetb'i. Ya, ix ok yetb'i, es que k'am chi a pensar cuál es su responsabilidad como papá y mamá. Yul ko parroquia masanil ma yul ko comunidad, jantaq unin k'am sprimera comunión, k'am sacramento del matrimonio. ¿Y tzet yuj? Porque k'am jun educadora en la fe desde el principio. Xhi sq'anej komam Dios, man hoq wawtej toda lectura, tol hoq waq' yojtaqnen eloq, solo que ta ay he cuaderno. Ta k'am he cuaderno, teqan más jelan ex. Jal hin, siempre chi tolab' ay tema jul kay ti', siempre chi wich'antoq ni'an hin cuaderno, ay ni'an hin cuaderno b'ay tu', tu' xa ix lawi el yul, entonces xin man junxa ak'. Chi lawi el junjun chin tz'ib'eni porque ha' hin jolom k'am xa wal chi kani. Pero ta hayex, k'am he cuaderno heyetb'i, es que más to ha' an he jolom b'ey hin. Teqan más axka ch'en cámara hoq yaq' a captar lo que masanil tzet yetaq. Axa yekal, nixhtej xal he xuyon elteq axka yet chon b'et ek' ey konob' Barillas. Ketb'i ok ixim oyom, ketb'i ok, este, chib'ej, tzet junoqxa, ixim xheka, nixhtej xal yelteq b'ey naq nene', ix nene', key tu' hoq he yute elteq sq'anej komam Dios. K'am mak chi weyi. K'am mak chi weyi. Ta ay mak hoq weyoq, ix wal b'ey ex. Ab'i. Xhi axka ti' la b'ey Evangelio San Lucas, capítulo 9, versículo 48. El que reciba a este niño en mi nombre, xhi. Mak wal txekel hoq cha'on jun nene' ti' ma jun unin ti' yin hin b'i, tol axka hayin lalan hin xa'oni b'ey yul sna, xhi ab'i. Evangelio San Lucas, capítulo 9, versículo 48. Chi kam heyab'eni. ¿Mak txekel x'aq'on heb' nene' ti' eyon? ¿Mak txekel ey snene'? Ey snene' ix kanab'. ¿Mak junoqxa ey snene'? Ey snene' ix kanab' tu' la, ey snene' ix kanab' tu'. ¿Mak txekel x'aq'on nene' ti' eyon? ¿Mak txekel? ¿Mak txekel x'aq'on jun nene' ti' eyon? Komam Dios. Komam Dios ix aq'on jun wan nene' ti', wan familias ti' eyon. ¿Ma tol ey junoqxa mak txekel komon x'alon? Por ejemplo, jun pregunta chi waq' yib'antoq sobre el matrimonio. ¿Mak x'aloni x'awaq' ok hawetb'i? ¿Mak x'aloni tatol x'ok ix wetb'i hayin ti'? ¿Mak x'aloni ta x'ok hawetb'i wanab'? ¿Mak txekel x'aloni? Tol wal ha' naq hamam, tom chi ha' ix hatxutx: Txik, aq' ok naq hawetb'i. Mam, aq' ok naq hetb'i porque lalan xa hawichamb'i, lalan xa hawixnamb'i. Pero k'am chi yal jun responsabilidad tzet yib'anil. Mak txekel hoq cha'on jun nene', porque a jun nene' axka chun yalonteq b'ey Salmo 127, en su capítulo 3. Tolab' ha' ko nene' ti' la, heb' nene' ch'an te' heb' kuninal, tolab' sregalo komam Dios. Salmo 127 che yilteq b'ey tu'. Ch'an sab'eal komam Dios ey ek' yul heq'ab' ex wanab', pero ey sab'eal komam Dios ti' lalan yaq'on perder. ¿Mak ey sculpa? Porque hach mame txutxe hach, tual chi la ch'ek' kan naq ach'e, ix q'opo, heb' naq unin. chi ch'ib' k'al teq, ma txekel tzet chi skuyu'. Desde el principio komam Dios, kawil Jesús, ix alon teq que tol xhi axka ti' la: Mak txekel wal chi cha'on jun unin ti' yin hin b'i, axka tol hayin chin xa', xhi. Porque regalo de Dios tol hoq hawil teq ch'ib'oq. Axka ix chikay chotan okteq, naq mamin ti', tzet xam xun yilon teq ch'ib' naq yet. Pero hoq kab' key ti', tzet xun yilon teq ch'ib' heb' yet. Jal heb' kawan tu' la, lalanto seyon heb', ma jan b'aq'in xa mi, yet junoq 2 años, ma yet junab', ma kab'ab', ey xa junoq yet heb'. Haxa pax heb' ix kawan chotan ey key ti' la, lalan xa yilon heb', ey xa jun yet heb', pero ey ok heb' yin jun gran situación, jun gran dificultad, porque cualquier rato hoq oktoq jun chi yiq pruebas, tentación b'ey xol jun familias. Xhi, chi kilon junxa kolectura, xhi. Proverbios capítulo 22, versículo 6. Xhi axka ti' la: Muéstrale al niño el camino que debe seguir. Proverbios 22, 6. Muéstrale el camino al niño. Tol ab' hayon mame txutxe on, ma hayex mame txutxe ex, ma tol hach mama hach, papa hach, tol chatx'ox teq yil naq nene' jun b'e, ey tet wal jun b'e chi yaq' seguir naq tu'. Ey tet wal jun b'e ey q'inale b'ey. Ey tet jun b'e tol hoqon i'on apnoq b'ey satkan. Desde niño, i' teq naq, porque ch'an naq nene' hoq okol chotan naq key ti' la, yojtaq xa naq chi stx'ox sat. Primera etapa, ta chin q'anlen nani, ¿b'ay ay ok heb' primera etapa, segunda etapa, tercera etapa, cuarta etapa? Niños, ¿dónde están? Heb' primera etapa tu' yojtaq xa heb' chi stx'ox sat, chi stx'ox sat yet chi lowi. Buenas noches mama, tol chin wayi, xhi yet yey k'u. Buenos días papa, buenos días mama, xhi ch'apni yul ti' cocina. Tatol man hoq kokuy heb', ¿mak txekel ey sculpa yib'an jun tu'? ¿Tom ha' heb' unin, ma tol ha' mame? Ha' mame. Pero ¿mak txekel chi kuyon teq naq nene' ti' desde el principio? Nene' ch'an yili naq, lanto wal xakwi naq ko chi, tzet chun heyaloni, tol chi txakwi naq sat tx'otx', tzet chun heyaloni, bueno, ha' ix chi na. Ha', lanto xakwi naq, pero lalanto yel sti' naq, xhi ix mama, lalan sq'anjab' naq. Ha' ix txutxe ti' más wal ch'ab'eni, halon mame on, k'am chi kab' tzet chal naq. Txo, ¿tzet chal naq june' ti'? K'am wal chi wab'e, xhi. Amaq, ha' ab' junoq smansan, tol ab' chi ti' junoq smansan b'ey varias, xhi, xhi. A, ha' ix txutxe ti' chi aq'on traducir. ¿Por qué? Porque ha' ix ayek' yetoq yet sq'inib'. Pero a veces ha' naq mame k'am chi yaq' importar sfamilias. Ji'i yel familias. Ey jun iqb'il yuj ix, ey jun nik'b'il yuj ix, ey ok junxa yin sk'ul ix, oxwan wal iqb'il ay yuj ix, el mismo tiempo. Haxa naq mame, como chi yaq' creer donde b'ay ch'ek' okoq, yo soy soltero, xhi. Ajá, yo soy soltero muy feliz, xhi jun canto, jun b'it chi sb'itne naq, naq Farruko Pop, xhi. ¿Toj wal ey yetb'i ix? K'am, xhi, soy soltero, xhi. Pero haxa chon apni b'ay sna, ¿cuál soltero? Ey xa kanwan sfamilias, k'am xanab'. Wal ch'an stz'ilal yili sat. Ha', wal stz'ilal yili sat naq. Ey teq xam naq, wal ch'an yet chi kan xil sjolom naq, tzipan el axka ti', k'amxa mak chi tzujon naq ko chi. K'ay ix nene', k'amxa mak ch'an chi, tzet chun heyaloni, chi xi'on sjolom ko chi hayon ti', ha'. ¿Cuál es tu responsabilidad? Hach ach'e q'opo cuando hach ti' yetoq hach ok papá y mamá. Si ta hach ti' q'opo ach'e lalan hawilon teq, tol chach tzaji xa hawilon teq naq hapapá. Chach tzaji xa hawaq'on ey slob'e naq hapapá yet chi to naq mulnajil, chi tzaji xa hawilon no' chej hach ach'e, chi tzaji xa hawilon teq masanil familias tu', a' ok ix hawetb'i xin. Tatol hach ach'e hach, k'amto hawotaq chach mulnaj, hach q'opo hach, am chi taj jun jos hawuj, ¿tom hatu' junoq winaq hoq low hawuj? Hak'al jos hoq hawaq' slo' naq, porque fácil. Huevo duro, xhi. Jun huevo duro, tu' hach chi tzaq'lay teq no' jos, ch'ey teq no' xol ha', ya, punto.